Emmanuel Olupot ŋes abala ebe, mam kes isiyalamikitos ituŋa lu ipioritos luce akokoenen, kiwanyitos ituŋa ican ka eteŋei. Kabe ejakait Ediera Musa lo ipugate ŋun, abu ejakait ŋun oloto akoko akokor edopere, akokor ke Atino Oliver, aberu ke ejakait Okello. So eworo ŋun ka team apotu ekamutu, apotu adumut ediyat nere abeit ejei dio osopulia. So eŋiteŋ bo epege, konye ikaulo bo olimok so be okoko akokor. Ecamu so bo atapere amere ŋes ajekete kosine, jasa imora kiro ŋun. Konye kibaka goro ejakait ŋun tapas lem sa tutubet. Ipui bo nu pa koko ŋesi. Mamere lu nasodit. Ejaki da jina toni po. Alopet akokor, Oliver Atino, ŋes abala ebe, abu eke kokor kolio, konye euta ŋesi aimo, abu akajo kosianiki ŋesi aibeliar okilen ke lo akokot, toni ne kamunere inerio akokor kotoma osopulia lu abeit aidorokin. Abuni da aberu ejakait aŋon Musa. Be nyo bo imoi jo gea aŋo be amoi akapon na akwaŋan. Dodo napaut eŋa eboŋoro giara ke aberu alimuni ŋo be, aberu ejakait aŋon pa aŋon Musa. Akajo dina. Gar do ya bon be. Do bere abi jo korti Musa nyo akokor. Do diworor nes oŋo bobi aberu jo. Aloto do oŋo. Todun do nesi be yoŋ mam akot akiro ne kata no ejai akokor ne do. Gar do kana abedi aŋo nari pedori jo. Oiŋa, gar do koka bon be mam. Oiŋa se dialo bu ke wan. Ari ko ja yuar. Idi boro ko ja chisan. Idi boro. Akile ko ja amojoŋ ŋai iŋar toŋo. Mami, mami narani. Oda to, mami chaka chaka eke. Katoŋa bora alimuna kwa ni nyami. Ekoko ile mekaja. Ili kitu ja kaja, ekoko ile mekaja. Okwe toto. Koko ile mekaja. Mako beru jakini. Makori emo kato makori emo re. Odaŋa akokor. Oŋo biai bo chini. Biai lalo. Losoto ŋe dorore ka biai tiŋun ta. Keda aŋa alimun nyo akiro ŋun. Ageun du koin oroŋ aŋis. Mam aŋa alopet ajen ara lemi ikoko ina no agwela na ari mam aŋa ajeni. Nes abu aŋa alimoki ewanda be dia losot ka buka aŋis ŋun. Ka ŋai eworo ina aberu ŋin amoi ake kokor. Aberu da Atino mam ajeni eke kiror ke. Potu ojijoto ocelakinos kolosete akokor amojoŋ. Amojoŋ man. Amojoŋ tata kanyo pegi. Elizabeth Acom. Yes. Ogiana aberu ŋina emojoŋ, ogiana alimun be, ijo, koje emony amojoŋ ŋina ke kokor, ijo nesi kokot akokor amojoŋ aŋin. Elimokin okilen ke. Elimokin okilen ke. Apolon eicoloŋ lo ateker, Amos Oluka, ŋesi akudia noi ebala ebe, idiki kwape kwana akoko noi. Kupulomisio bon be, ejakait Ediera itomony ituŋa noi, ido mam erai nasodit ŋes ŋin, so anu aŋon, abuni kwana aŋa ailip ekot lo chairperson LC1 alemar adeka ŋin otoma ateker, otoma otuŋa lu ipugat ŋesi. Ituŋa lu awanaros kesi enyalinyala akese aomisio, ikilas ebe eti aicutar Ediera lo aponi kokutakinai idaas 12 lu amwakak. Kanu a TV East, Tolbert Edait, otem Obuin ko Ŋora District.